Fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei. Fakamua, kua hoko mai tuai ke he motu e fufuta fakamua he huki puipui fakagata ko e Pfizer-BioNTech ke he vakalele he maama he aho nei. Fina atu e tagata pokiata ha BCN News ke tapaki falu a tau ata ke he malē vakalele, ti pihia foki ke he magaaho ne tā atu ai e tau vai ke he faahi malolō tino. Hanei e tau vala tala ia. Ko e maama e aho i ne afi ne moua e fakailoaaga mai he faahi malolō tino ke fakailoa e hoko maiaga he fufuta fakamua nei he tau vai huki ka hoko mai ke he vakalele he aho nei. Ko e fufuta fakamua nei ke lata mo lautolu ne fakafehagai tumau mo e tauteaga nei mo lautolu e tau tagata gahua kua mautali ke huki e tau tagata he motu. Ko e fufuta fakamua nei he tau huki puipui, to eke ai foki mo sivi ki ai e tau magaaho ka fakaholo e gahua mo e tau tapikiaga tuga e fakamomoko he vai huki ke he tau magaaho oti. Ko e Ikipule he faahi malolō tino ko Lilifu ko Sauni Togatule, kua talahau e ia e aoga ke huki puipui fakagata oti e puke tagata he motu ne kua lata tonu mo e fekau nei, ko lautolu kua tū e tau tau 16 ki luga ke leveki ai a Niue. Kua puhala atu foki he Ikipule e tau manatu fakaaue lahi ke he Fakatufono Niu Silani, ha ko e tau lagomataiaga ke moua e Niue e tau vai huki puipui nei. Pehē e Ikipule, kua mafanatia foki ke he tau amaamanakiaga ha Niu Silani ke fai lagomatai foki kaeke kua manako ki ai ke kautū e fakaholoaga huki puipui fakagata nei. Kua amanaki ke moua e laulahi he tau vai huki puipui nei he faahi tapu ka hau, aho 8 he mahina Iuni ke lata mo e fakaholoaga huki fakagata he tau tagata he motu. Ko e fufuta ke toluaki he tau vai huki to hoko mai ai ke he motu he aho 15 he mahina nei ha Iuni, ke lata mo lautolu ne toe ke fakaoti e huki ke uaaki. Ko e fufuta ke toluaki he tau vai huki to hoko mai ai ke he motu he aho 15 he mahina ha Iuni, ke lata mo lautolu ne toe ke fakaoti e huki ke uaaki. Amanaki ke o atu oti a tautolu kua 16 e tau tau ki luga, ke moua e huki puipui fakagata nei, ke leveki aki a tautolu a tau tagata he motu. Ke he falu vala tala foki, kua amanaki e Fakatufono ke tuku atu e fatifatiaga tupe fakalatalata ke he Fono Ekepule a pogipogi, ke lata ia mo e tau 2021, 2022. To tuku atu ai mo e folafola atu ai he Ikipule ke he tupe ko Lilifu ko Crossley Tatui e fatifatiaga tupe he maama e aho a pogipogi. Ko e fatifatiaga tupe fakalatalata nei ke lata ia mo e tau tupe fakamole, mo e tau tupe moua he Fakatufono, ma e tau kamata he mahina Iulai 2021, ke he mahina ha Iuni 2022. Ka e pehē e Ekepule Motu ko Lilifu ko Terry Coe, nākai mitaki ke tuku atu e fatifatiaga tupe nei ke he Fono Ekepule ka nākai katoatoa e tau numela tupe fakamole. Pehē a ia, ko e moua la ia e tau numela nei, ka fakaoti mitaki e fatifatiaga tupe he tau nei, ka fakaoti he aho 30 he mahina ha Iuni. Talahau e Lilifu ko Terry Coe, ko e mena lata ke moua e tau tupe katoa nei, ke fakatatai atu ai ke he tau fatifatiaga tupe kua fakatai ke he tau foou. Ko e mahina kua mole, ne talia ai he Fono Ekepule e fatifatiaga tupe lalafi ki luga, ko e 8 e miliona tālā mai he tau tupe lagomatai he motu ko Niu Silani, ke lagomatai aki e tau gahua he motu, ke puipui mo e mautali atu ai ke he gagao Koviti-19. Kua fifili ai he Fono Kapeneta ke liu fakaatā e tau tagata he motu ke fakatau e tau matapulu, kamata mai he aho nei ke fakakaupā he aho 30 he mahina nei ha Iuni. Fakaatā ni ke he fā e puha matapulu he taha e tagata kua fitā ni he fai totogi tukuhau ke he haana a kanavakau fana. 50 e tālā he taha e puha matapulu. Pehē e fakailoaaga mai he faahi gahua leoleo, ke tumau ke muitua ke he tau hatakiaga, ke he tau fakaaogaaga he tau kanavakau fana, ke ua fai lekua po ke pakia ki ai. Ko e falu vala tala foki mai ia he faahi gahua leoleo, ko e aho nei ne kamata fakagahua ai e tau fakaholoaga foou muitua ke he tau lā matafakatufono, ke totogi tupe ka holia ai e tau fakatufono ke he tau puhala tū mo e tau peleoafi. Hanei e tau vala tala ia. Ko e tau lā matafakatufono nei ne talia ai e Kapeneta he mahina Novema he tau kua mole. Kua foaki ai e tau malolō ke he tau leoleo ke taofi mo e tā e hokotaki, ke totogi tupe e tagata kua holia ke he tau lā matafakatufono nei. Kamata e tau fakahala ke he 50 e tālā ke lata ia mo e tau hokotaki ke he tau peleoafi, fakatai atu ai ke lata mo e tau peleoafi ka pehē nākai puho e tau molī. Ke lata ia mo e tau fakahala holo mafiti, ke kamata totogi ai he 75 e tālā, ka molea e 1 po ke 5 kilomita, he molea atu ke he mafiti kua fafati ki ai. Ke hoko atu ai ke he 300 e tālā, ka molea e 31 e kilomita he mafiti atu ke he tau mafiti kua fafati pauaki ki ai. Ko e tau hokotaki ne mua atu e tau uka, ko e 500 e tālā, ka nākai omaoma ke he leoleo, po ke nākai tū ka poaki ai he leoleo. 500 foki e tau tālā ke fakahala ka fakalavelave e leoleo. Ka moua a koe he taha he tau fakahala nei, kua foaki atu ai 15 e aho ke fina atu ke totogi haau a fakahala ke he faahi gahua leoleo. Tokovalu e tagata he motu kua moua ai he gagao hepatitis B mo e C, kua moua ai ke he tau siviaga he gagao ia, iloa ai kua ha ha i ai ia lautolu e tau fakamailoga ke he gagao nei. Pihia he talahau mai he faahi malolō tino, kua amanaki foki e taha matakau he tau ekekafo mai he tau motu kehe ke hoko mai he tau mahina i mua ke lata ia mo e tau fakaholoaga nei. Ka e kua manako e faahi malolō tino ke fakamanatu atu ke he tau tagata he motu ne kua molea 18 e tau tau ki luga, ke o atu ke sivi ke he gagao hepatitis nei ke maeke ai ke tului mo e uta kehe mai he ha tautolu a motu. Talahau mai e takitaki he faahi puipui gagao he faahi malolō tino ko Griselda Mokoia, tali mai he kamata e tau fakaholoaga nei he mahina Mati he tau nei, kua 501 e tagata kua sivi ki ai, mo e mai ia lautolu ia tokovalu kua kitia kua moua ai ke he gagao hepatitis B mo e C. Amanakiaga he faahi gahua, ke lali e tautolu ke fakamaopoopo e fakaholoaga sivi nei to hoko e mahina ha Iulai. Ha ko e mahina ha Iulai ka ha ne fa mahani ke fakamanatu he tau faahi gahua malolō tino e aho hepatitis B and C. Mo e tau gagao ne kua ufia e tau momoui malolō tino he tau tagata mai he hepatitis ia. So, kua liu ni he magaaho nei ke tuku atu e tau manatu ole fakatōlalo atu ki a lautolu he atu tau 18 ki luga. Kaeke kua hoko mai a koe ke taute haau, ke fakamooli haau a higoa ke lata mo e huki fakagata Koviti 19, hafagi agaia ni ke he magaaho nei ke taute foki haau a tau siviaga ke lata mo e gagao hepatitis. Tutala atu foki a BCN News mo e taha pulotu ekekafo ke he tau gagao hepatitis he aoga pulotu Sydney University ke he motu ko Australia, ko ia ko Alice Lee. 6 e tau tau ne gahua ai a ia ke he falu tau motu Pasifika ke lali ke fakaako ke he tau fakamailoga ke he gagao kelea nei. Talahau mai a ia, ko e gagao nei, nākai kitia maali e tau fakamailogaaga, ato tōmui, po ke kua gagao lahi e tagata. Ko e mena ia ne fai talahau ai, ko e gagao nei, ko e silent killer. Pehē a ia, ko e tō lahi e tokologa he tau tagata he tau motu Pasifika kua moua ke he gagao nei, ka fakatai atu ai ke he falu tau motu he lalolagi. Taha e matakau mai he motu ko Niu Silani ne fakatupe e tau fakaholoaga nei, manako a lautolu ke katoa e 90 e pasene he tau tagata 18 e tau tau ki luga kua sivi ai ke he gagao nei, to hoko ke he mataulu he mahina Iulai. Fakaaue atu ke he tau gahua uka ia he faahi malolō tino, loga e tau gahua kua lagoia ki a lautolu he tau magaaho nei. Ke he tau vala tala fakahiku he afiafi nei, kua amanaki ai ke fai hikiaga ke he tau fakaholoaga sipote he aoga tokoluga ke he tau nei. Kua fifili ai he aoga ke uta kehe e falu a tau sipote, mo e fai hikiaga foki ke he foleni. Kua fakailoa ai he ulu faiaoga he faahi tapu kua mole e tau fifiliaga ke lata mo e aho sipote he aoga he tau nei, kua amanaki ke fakahoko he kuata nei. Kua uta kehe mai he tau feua fa mahani e poi 1 maila ti pihia mo e feua hopoloa. Pehē e fakailoaaga ko e kakano ne uta kehe ai e tau feua nei ke lali ke puipui ke he tau pakia ne kua fa kitia aki ai he tau tau kua mole. Kua amanaki foki ke hiki e tau puhala foleni he tau nei, to nākai foleni tuga he tau tau kua mole, ka e kua muitua ke he tau feua sipote lalahi he lalolagi mo e Pasifika. Talahau e fakailoaaga ko e lali ke fakamāmā e tau fakataha ke lata mo e tau foleni, ke ua fakatau pauaki e tau fakataha mo e ke lagomatai ke he tau magafaoa ke he tau magaaho uka nei. Ti pihia ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi Ua nei, amanaki foki ke liu fai vala tala he afiafi Tuloto ke he vagahau fakaperitania. Kia nonofo a mutolu mo e monuina e pō.